Kammunā vattati loko, kammunā vattati pajā, kammanibandhanā sattā, rathassāṇīva yāyato ti. শ্রদ্ধাবান শ্রদ্ধাবতী উপাসক উপাসিকা লক, ইচ্চে অলদে 29 নভেম্বর 2025 খ্রিস্টাব্দ, বারবো অল শনিবার। এই শনিবাজ্জের দিনত আরেক্কং সাগু বারানে, হুগিবারা আদামত এই বিপুলানন্দ ভান্তে বোধহয় ঘরত অবদে আয়। তা দায়ক বাপ্পুর, এ? তা দায়ক বাপ্পুর, ইদে? তৃতীয় বজরি উপলক্ষে তারে পুণ্য দান গুরিবার উদিজে তুমি যে ভিক্ষু সংঘ ফাং গুরিনেই পুণ্য অনুষ্ঠানর আয়োজন গজ্জ্য। এই পুণ্য অনুষ্ঠানত ধর্ম হদা হবার আগেদি মুই বেগ আগলত্তে সেই ভগবান অরহৎ সম্যক সম্বুদ্ধরে বন্দনা জানাঙর। সে পরেদি আমার বেক্কুনর পরম পূজ্য শ্রাবক বুদ্ধ শ্রদ্ধেয় বনভান্তের উদিজেয়ো মুই বন্দনা জানাঙর। আরো ইয়োত গিরিমানন্দ ভান্তেবো সুমত্ত, বিপুলানন্দ ভান্তেবো সুমত্ত যে ভান্তেউন আগন, তুমি যারা উপাসক উপাসিকা, শ্রদ্ধাবান শ্রদ্ধাবতী উপাসক উপাসিকা ইয়োত এগত্তর ওইয়ো, বেক্কুনর প্রতি মৈত্রীপূর্ণ আশীর্বাদ জানেইনেই দিয়েন এক্কান ধর্ম হদা হুদুং যাঙর। শ্রদ্ধাবান শ্রদ্ধাবতী উপাসক উপাসিকা লক, যে গাথাবো লই মুই ধর্ম দেশনা আরগানি গজ্জং, সেই গাথাবোর অর্থগান অলদে কম্মুনা বত্ততি লোকো। ইয়োত লোকো মানে জগৎ, সত্ত্ব জগদরে বুঝাইয়ে দে। অর্থাৎ পিত্তিমিত, পিত্তিমির বাইরে 31 লোকভূমিত, 31 লোকভূমির বাইরেয়ো অনন্ত অনন্ত চক্রবালত যিদুক্কুন পরানবলা আগন, সত্ত্ব আগন, সেই সত্ত্বউনরে কম্মুনা বত্ততি লোকো, কম্মুনা বত্ততি পজা। মানে এই কর্মই মূলত চালায় দে, কর্মই নিয়ন্ত্রণ গরে দে। কর্মই চালায়, কর্মই নিয়ন্ত্রণ গরে। কম্মনিবন্ধনা সত্তা রথস্সাণীব যাযতো। মানে এই যে জন্ম জন্মান্তরে সত্ত্বউন বা পরানবলাউনে ভালা মন্দ, কুশল অকুশল, পাপ পুণ্য, যা কিছু কর্ম সৃষ্টি গরন, জানিনেই ন জানিনেই, বুঝিনেই ন বুঝিনেই, এই সে কর্মত বানা হেনেই ওই গাড়ি চাক্কা যেমন শিক ন থান গাড়ি চাক্কাউনত, শিক দে লুও শিক, হ্যাঁ? শিক থান দ, সে শিক্কুন এক্কা দরমররি চাক্কাবো লগে বান্যে থান সে। হুলি ন পারন হারা। তে চাক্কাবো ঘুরিলে সে শিক্কুনো ঘুরন ন। চাক্কাবো যেলে শিক্কুনো যান। ঠিক সিদিক্কে গুরিনেই জন্ম জন্মান্তরর কুশল অকুশল কর্ম যিনি আমি সম্পাদন গজ্জেই, সেই কর্মআনির দ্বারাই বানা হেই ওই শিক্কুনো ধক্কে এই এগজা জন্ম পরিভ্রমণ গুরিত্তে, এগজা জন্ম জন্মা, এই জন্মত্তুন উ জন্ম, উ জন্মত্তুন এই জন্ম। সিদিক্কে গুরিনেই গোদা সংসার জগদত যিদুক্কুন সত্ত্ব আগন, এই কর্মর দ্বারাই ঘুরদন্নে। তেয়ো নয়, তেয়ো নয়, মিলেয়ো নয়, মরদো নয়, চাংমাও নয়, বাঙালো নয় দে। তেয়ো নয়, তেয়ো নয়, বেক্কুন আমি এই কর্মর দ্বারাই মূলত বানা হেই, পাপ এবং পুণ্য, কুশল অকুশল কর্ম লই বানা হেই, এই হাক্কে উগুরে, হাক্কে তলে, হাক্কে উগুরে, হাক্কে তলে, হাক্কে হয়তো সুগতি স্বর্গলোগত, হাক্কে মানেই হুলত, হাক্কে চারি অপায়র যে হোনো এক্কান জাগাত, এই দিক্কে গুরিনেই আমি জন্ম পরিভ্রমণ গুরির, এগজা ঘুরি ঘুরি জন্মে জন্মে আগি। তে ইচ্চে যার উদিজে তুমি কৃতজ্ঞতা স্বরূপ, তে যেদক দিন বাজি এল, পুয়ো ছাবা ইত্তো হুদুম, তারারে বিভিন্ন ভাবে উপকার গজ্জে। অ, জন্ম দেনার পাশাপাশি গোদা ডাঙর দীঘল গরানা হইতে মানুজো ধক্কে মানুচ গুরিবাত্তে লেগা পড়া শিগানা, হত কিছু শিগানা, ইনি বেক্কানি তার জীবদ্দশায় তে গজ্জে। তে বানা তা পুয়ো ছাবা নয়, মুহম্মে তার গেদি ইত্তো হুদুম্ম পাড়া প্রতিবেশী চিন্যে ন চিন্যে অনেক মানুচ উগ্গো মানজর দ্বারাই যে উপকৃত অন। হমার বেজায়। ঘরত থানি যেবে পুয়ো ছাবাউনে এক্কানা বেচ উপকৃত অন নি। তে ওই আদাম্যে পাড়াল্যে সিউনো বিভিন্ন সময় বিভিন্ন ভাবে তারার দ্বারাই যে উপকৃত অন, যেক্কে পারে সেক্কে হয়তো যে উপগার গরন প্রত্যেকটি মানজে। তে সেনত্তে তুমি ইচ্চে তারে 3 বজরর মাদাত তার উদিজে পুণ্য দান গুরিবাত্তে তুমি ইচ্চো। তে মুই হম্বে যে উপাসক্কো মারা যিয়ে ইচ্চে হয়তো 3 বজর আগেদি বা 4 বজর আগেদি, তো এই 3 বজর আগেদি যে মারা যিয়ে, এই তেয়ো সে কর্মর অধীন। কর্মর অধীনতাত্তুন মুক্ত অবাত্তে বা মুক্ত অই পারেদে একমাত্র অরহত দে। দে, যারা অরহত্ব মার্গ ফলে প্রতিষ্ঠিত অন, তারা কর্মর সে বানাহানাত্তুন, বানত্তুন পুরো নিজরে সরান, সরেই পারন দে আয়। তারার কর্মই তারারে আর জন্ম পরিভ্রমণ গরেই ন পারে আর। তারার সৃষ্ট কর্মআনি, অতীত অতীত জনম হইতে যেদক্কানি কর্ম সৃষ্টি গজ্জন, সে কর্মর বন্ধনান বা কর্মর নিয়ন্ত্রণান তে অরহত্ব মার্গ ফল লাভ গরনার সমারে সমারে যারা হয় এক্করে ছিনা যায়দে। দে, এক্কা উক্কো ছিনানা নয়, সিয়েন যদবদে ছিনা যায়দে এক্করে। দাত্তাউ লই হাবিলে যেমন এক্করে এক হুবে ছিনা যায়। অরহত্ব মার্গ ফলে প্রতিষ্ঠিত অনার লগে লগে এক্কো অরহত তার কর্ম বন্ধনত্তুন পুরোপুরি মুক্ত অয়। যার ফলে মৃত্যুর পরেদি তার আর পুনর্জন্ম অনা ন পরে আর মৃত্যুর পরেদি। আমি যেমন পূজ্য বনভান্তেরে বিচ্চেজ গরি, হে? পূজ্য বনভান্তে অরহত্ব মার্গ ফলে প্রতিষ্ঠিত অইয়ে, মৃত্যুর পরেদি তার আর হন জাগাত পুনর্জন্ম ন অয় সেদে। এক দাগি হন সে বনভান্তে স্ববনে দেগিয়ে গোই। বনভান্তে এচ্চে গোই, বনভান্তে মরে এনে ইদিক্কে দেগেইয়ে, উদিক্কে দেগেইয়ে। হে, বনভান্তে এবার মতো পরিস্থিতি নেই আর। বনভান্তে স্ববনে দেগেবার মতো পরিস্থিতি নেই আর দে। তে পরিনির্বাণ প্রাপ্ত অইয়ে দে। বুঝিলা? পরিনির্বাণ প্রাপ্ত অলে তারা 31 লোকভূমি, অনন্ত অনন্ত চক্রবালর হন জাগাত আর তার জন্মগ্রহণ ন গরনা। তে তার অস্তিত্বই যেহেতু নেই, হন জাগাত তে জন্মই ন লয়, তে স্ববনে দেগেবগি হেনে? তে স্ববনে দ যে দেগন, সিয়ান দ সত্য। কিয়ো কিয়ো দ স্ববনে দেগন। তে হিত্তে দেগন বা হিঙিরি দেগন, মূলত হয়তো বনভান্তের প্রতি শ্রদ্ধা, তারা ইদত গুরি থান, তাত্তুন এক্কান হিচ্ছু আজা গরন, হে, নিজর মনর মাধ্যমে সিয়ান সৃষ্টি অয় দে আয়, হে, সেভাবে তারা হয়তো স্ববনে দেগন। তে যাই হোক, জিনিস্সানত্তে যে উপাসক্কো মারা যিয়ে 3 বজর আগেদি, তে সমুত্ত তুমি আমি যিদুক্কুন সত্ত্ব আগি, বেক্কুন কর্মর অধীন। নে? কর্মর অধীন। তে মুই মর দেশনাত প্রায় সময় হং, জিনিস্সানত্তে এই যে গিয়েতি ইত্তো-হুদুম্মে সংঘদান গুরি দন, অষ্টপরিষ্কার দান গুরি দন, বুদ্ধমূর্তি দান গুরি দন, সেই দানজনিত পুণ্যআনি গিয়েতির উদ্দিজে দান গরন। তে যাতে উই দুগত থেই থেলে দুগত্তুন মুক্ত অই পারা, দুগত্তুন সরান পাই পারা, হে, যাবতীয় দুক্কানি বেক্কানি বজ্জাই পারা, সুগে থেই পারে পারা। সিদিক্কে এক্কান মনর আজা লনেই লই গিয়েতিউনে হিন্তু তারার মানে প্রয়াত গিয়েতির উদ্দিজে পুণ্য দান গুরি দন। তে ইয়েন এক্কান জিনিস মনত রাগেবা দে, হন উগ্গো গিয়েতি মারা যেবার আগেদি যেদক বিলোন বাজি এল, জন্ম জন্মান্তরে তে যে কর্ম সৃষ্টি গজ্জে, সে কর্ম গদিয়ে উগ্গো গিয়েতি মারা যানার লগে লগে, মানে এক্করে যেক্কে মারা যিয়ে, 1 সেকেন্ডও দেরি গত্ত নয়। দে, মারা যানার লগে লগে তা কর্ম নিয়ম অনুসারে তে যে কর্ম সৃষ্টি গজ্জে বাজি থাক্কে, সে কর্ম অনুসারে তার গতিবো নির্ধারিত অব, তে হুদু জন্মেব গোই সিয়ান। সেনত্তে মুই বার বার হঙে ম দেশনাত, গিয়েতিউনে আমার জন্মবো নির্ধারণ গুরি দি ন পারন। মানে মুই হুদু জন্মেম বোই, তুই হুদু জন্মেবে, তুই হুদু জন্মেবে, যিবে গিয়েতিবো মারা যিয়ে, সেই গিয়েতিবো হুদু জন্মেব গোই, ইয়ান হন জনে হোচপেনে নির্ধারণ গুরি দি ন পারিবাক। হোচপেনে দ নির্ধারণ গুরি দি ন পারিবাক, দি ন পারিবাক। হোচপেলে দ সচরাচর স্বর্গত যোক, ঠিক গুরি দিবাক সিয়ান, ন? আমি দ ওই রাঙামাত্তে, চিটাগাং, ইন্দি উন্দি ঢাকাত যেলে বাসা ঠিক গুরি ন দি নে। হুবোত থেলে আমা পুয়ো ছাবাউন, আমার হি হব, গেদিবো, মানে হি হব, দোলে ডালে থেই পারিব, বাসাগান এক্কা ঠিক আগে নে নেই, পানি ব্যবস্থা, থেবার ব্যবস্থা, রানিবার ব্যবস্থা, মানে বেক্কানি সুযোগ সুবিধা আগে নে নেই, সে অনুসারে আমি সুবিধা মতো জাগাত বাসা ঠিক গুরি দি। দে, তে হন উগ্গো গিয়েতি মারা যেলে, তোমার আমার পক্ষে সেদক্কেরি বাসা ঠিক গুরি দি পারা ঠিক গুরি দি ন পারিবং। আর ঠিক গুরি দি পারলে বেক্কুনে, বেক্কুনে ঠিক গুরি দিলাক্কুনে, এই স্বর্গত, হন হন স্বর্গত, ব্রহ্মলোগত, মানে হুলত, ওই রাজঘরত, বর বর দেজত, হি হব, উন্নত দেজত, মাজন মাজন চেই চেই, দোল দোল চেই চেই, সেদক্কে গুরিনেই। তে হিন্তু ঠিক গুরি দি ন পারন, বাস্তবতান অলদে, হন গিয়েতিয়ে হোচপেনে বেই, হন একজন গিয়েতি মারা যেলে তা গতিবো ঠিক গুরি দি ন পারন। হুদু যেব সিয়ান তে ঠিক গুরি দি ন পারে। বুঝিলা? তে যারা হোচ ন পান, সংসারত যে হোচ ন পিয়ে মানুজ বেদেরে সেদে থান। বুদ্ধ এত পুণ্যবান সত্ত্ব এলদে, হাররে হিচ্ছু ক্ষতি ন গরে। তারেয়ো হোচ ন পিয়ে মানজর অভাব নেই তার। তারেয়ো হোচ ন পিয়ে মানজর সাগর সংসারত। তে তোমার আমার দ হাজেই এক্কা এক্কা বেক্কা হই নিত্য শত্রু থান। এতে হোচ ন পায়, ওতে হোচ ন পায় দে, অমর বেজায়। এক আদামত এক ধারে হন সি, উমুগর এক্কেরে সবাই শত্রু নেই। বিজিরেলে সি ভিরে পাজে বাজে। দে, গমে ডালে বিজিরেলে, দে অনলে সি ভিরে নিগিলিবাক দিবে উক্কো শত্রু, হোচ ন পেয়ে মানুজ। তে মুই হদুং চাঙত্তে অলদে, হোচপেনে দ উগ্গো মানজরে জাগা ঠিক গুরি দি ন পারে, গতি ঠিক গুরি দি ন পারে, এমনকি হোচ ন পেনেয়ো উগ্গো মানজরে আমি গতি ঠিক গুরি দি ন পারিবং। বেলে তে নরগত যোক্কোই, ইয়ান আমি ঠিক গুরি দি ন পারিবং। তে বেলে এমান হুলে যোক, কুঅর ওক্কোই, শুগর ওক্কোই, গুরু ওক্কোই, ইয়ান আমি ঠিক গুরি দি ন পারিবং। প্রেত হুলত যোক, অসুর হুলত যোক, দুখ পোক্কোই, ইদিক্কে গুরি আমি ঠিক গুরি দি ন পারিবং। হন জনে হারর গতি ঠিক গুরি দি ন পারে। এক দাগি অভিশাপ দোন্নে দে, অয় নি ন, উমুক এক্কা মরিব য় নরগত পরোক্কোই, উমুক জাগাত পরোক্কোই। যিউনি বিচ্চেই গরন যদাবদে দরান সি। অয় নি, ও মা অভিশাপ অমহদ দরান। অয় নি, তে আসলে বাস্তবতা অলদে হন একজন মানজর অভিশাপ, হন একজন মানজর হি হব, সিদিক্কে নরগত পরোক্কোই, উমুগত পরোক্কোই, ইদিক্কে প্রার্থনা বা বর মাগি দেনা, অভিশাপ দেনা, ইয়ানর দ্বারায় তার হন দিন অপায় গতি ন অব। তে দুখ ন পেবগোই। যুদি তে সিদিক্কিরি হর্ম সৃষ্টি গরেদে অয়, ধোজ্যো একজনরে একজনে বেলে ক্ষতি গোজ্যে, তারে বেলে অমহদ ক্ষতি গোজ্যে, বা বিভিন্নভাবে তারে হষ্ট হাবেয়ে, দুখ দিয়ে, মানুচ মারে ফেল্যে, তার গেতি ইত্তি উদুমুনি বেক্কুনে হলাক্কে উমুগে এক্কেরে নরগত পরোক্কোই। তা হদার দ্বারায় তে নরগত ন পরিবগোই সে। তে যে ক্ষতিয়ান গোজ্যে, যে পাপ্পান গোজ্যে, ফলে পরিবগোই দে তা হর্ম গদিয়ে। হদান বুঝর? সিদিক্কে অলদে যে যারে দেই ন পারে বেক্কুনে নরগত বেক্কুনরে পাদে দিলাক্কুন। তুইয়ো মানজরে পাদে দিলিন, মুইয়ো মানজরে পাদে দিলুন, মরেয়ো মানজে পাদে দিলাক্কুন আর। স্বর্গত যেইয়ে ন পেলং আর সেক্কেনে। সুগতি স্বর্গ লোগত। বেক্কুনে আর মুই যারে দেই ন পারং তারে পাদে দিলুন। মরে দেই ন পারিয়ে মানুচ আঘন তারা আমারে পাদে দিলাক্কুন। তে এন গত্তে গত্তে স্বর্গত যাইয়ে দ হন জন ন থেলাক্কুন আর। বুঝিলা? তে সেনত্তে মুই হঙে অলদে, উগ্গো গিয়েতি যে যেম্বা হোচ ন পেদ চাত, যে যারা যেম্বা হোচ ন পেদ চাত, হন একজনর হোচ ন পিয়ে মানজর প্রার্থনায়, অভিশাপে, হন একজনর মানজর গতি নির্ধারিত ন অয়। তে হুদু যেব, ইয়ান হোচ পিয়ে মানুচ ওক, হোচ ন পিয়ে মানুচ ওক, তারা ঠিক গুরি দি ন পারিবাক। তইলে ঠিক গরে হন্না? এই ঠিক গরেদে অলদে তুমি আমি পরান বলাউনি যেদক দিন বাজি থেই, বাজি থাকাকালীন আমি যে হর্ম সৃষ্টি গুরি দ, এই পাপ পুণ্য, গম বজং হত হাম গুরি আমি, হি গুরি, এই মুয়েদি গুরি, মনে মনে গুরি, মানে হিয়েদি গুরি, প্রাণী হত্যা গুরি, চুর গুরি, ব্যভিচার গুরি, অথবা কেউ কেউ প্রাণী হত্যা ন গরন, চুর ন গরন, ব্যভিচার ন গরন, কেউ কেউ মিজে হদা হন, কেউ কেউ মিজে হদা ন হন, তার পরেদি কেউ কেউ হয়তো লুভ গরন, কেউ কেউ লুভ ন গরন, কেউ কেউ মিথ্যাদৃষ্টি সম্পন্ন নয়, কেউ কেউ মিথ্যাদৃষ্টি সম্পন্ন, কেউ কেউ মানে হি হব, মানে অমহদ রাগ, হুত্তরি, হিংসে, পিজুম বেজ আঘে, তারা হয়তো এতারে রাগ গরন, এতারে হিংসে গরন, এতারে পিজুম গরন, এতারে হুত্তরি মাদন, আর কেউ কেউ হিন্তু রাগ, হিংসে, পিজুম, হুত্তরি ন গরন। হদান বুঝন নি? এই আমি যেক্কে রাগ, হিংসে, পিজুম, হুত্তরি গুরি বা ন গুরি, লুভ গুরি বা ন গুরি, মিথ্যাদৃষ্টি পোষণ আমি গুরি বা ন গুরি, প্রাণী হত্যা, চুর, ব্যভিচার, মিজে হদা, ইয়েনি আমি হোই বা ন হোই, মদ ভাং হেই বা ন হেই, প্রত্যেকটি ক্ষেত্রে আমি হর্ম সৃষ্টি গুরিত্তে। মদ হেলে পাপ গুরির, মদ ন হেলে পুণ্য গুরির। প্রাণী হত্যা গরলে পাপ গুরির, প্রাণী হত্যা ন গরলে পুণ্য গুরির। প্রাণী হত্যাত্তুন বিরত থেলে সিবে এক্কো পুণ্য কর্ম। হদান বুঝর? তার পরেদি হি হব? ব্যভিচার গরলে পাপ গুরির, ব্যভিচার ন গরলে পুণ্য গুরির। মিজে হদা হলে পাপ গুরির, মিজে হদা ন হলে পুণ্য গুরির। কন্টিনিউয়াসলি আমি যে হন এক্কান গুরিত্তে। হয় প্রাণী হত্যা গুরির, নয় প্রাণী হত্যা ন গুরির। হয় চুর গুরির, হয় চুর ন গুরির। হয়তো মদ হের, হয়তো মদ ন হের। হয়তো লুভ গুরির, হয়তো লুভ ন গুরির। ইদিক্কিরি আমি কন্টিনিউয়াসলি এক্কেরে এগামা গুরি আমি ঘুম যানা ছাড়া যেদক্কন জাগন থেই মনে মনে অলে হর্ম সৃষ্টি গুরির, মাঝে মাঝে মুয়েদি গুরির, মাঝে মাঝে হিয়েদি গুরির। ইদিক্কিরি আমি যে হর্মআনি সৃষ্টি গুরি, সিনি চিত্ত সন্ততিত, চিত্ত সন্ততি হয়দে দে। চিত্ত সন্ততিত জমা ওই থায়। হিজু হর্ম থায়দে দৃষ্ট ধর্ম বেদনীয় হর্মর আকারে জমা। হিজু হর্ম থায়দে উপবেদ্য বেদনীয় হর্মর আকারে জমা। হিজু হর্ম থায়দে হি হব, অপর পর্যায় বেদনীয় হর্মর আকারে জমা। তিন বুদি হয়দে দে। তুমি আমি যে পাপ পুণ্য কুশল অকুশল হর্ম সৃষ্টি গুরি নি, এ তিন্নো ওই গুরু ভাড়াল হইবে দে। দিবে ন নে হন্নে? হিজেনি 32 33 হন্নে, দিবে হন্দে। উগত বেলে জমা গরন নি। বানা পাওত, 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 চাবে চাবে গিলিবাক নি। হারা হরা গুরি জমা গরন্দোই। উই যেক্কে ঘাস ন আনজিরে এত্তো মুয়ান পাওত, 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 আরক্কো ভাড়ালত্তুন বার গুরিনেই বেলে। ওই চাবেই চাবেই বেলে আরক্কো সাপ্লাই দন নে। হন্দে আয়? হিজেনি হোই ন পারিম, পশু ডাক্তরুনে গমে দালে হবর পেবাক। বাংলায় জাবর কাটা হন নে, জাবর কাটা না। তে চাংমায় দ ওই, চাবিয়ে জিনিসসানি আরো বার গুরিনেই, আরো চাবেই চাবেই আরো এক্কান স্তরত পাদেই ন দে। তে মুই হোম্মে অলদে, তুমি আমি বাজি থাক্কে যা কিছু হাম গুরি, হদা হোই, যা কিছু সিদে গুরি, ইনির দ্বারা আমি কুশল অকুশল হর্ম সৃষ্টি গুরি দে, এ সিনি বেক্কানি আমা চিত্ত সন্ততিত অটোমেটিক্যালি, এক্কেরে সে হারত্তুন হিচ্চু গরা ন পরে, সিবে অটোমেটিক সিস্টেম। দে, অটোমেটিক্যালি আমার তিন্নো বুদি অনদোই সিয়ন, চিত্ত সন্ততিত। তিন্নান জাগাত জমা অনদোই আয়। এক ভাগ অয়েদে অলদে নি এই জীবনত ফল পায়, সুযোগ পেলে ফল দিব তে। সে পাপ ওক আর পুণ্য ওক। হন হন হর্ম এই জীবনত ফল দে দ। হন হন হর্ম আবার ন দে সিদে। দিবার সুযোগ পেলে দে দে আয়। দিবার সুযোগ ন পেলে হয়তো ন দে সিয়ান। তে ইবে এক ভাগ। দ্বিতীয় ভাগ যিবে উপপজ্জ বেদনীয় হর্ম হোইয়ং, সে উপপজ্জ বেদনীয় হর্মবো আবার এই জীবনত ন দে দে। তে বানা বাচ্চে থায়দে এজেত্তে জনমত তে। নে? সে কুশল ওক আর অকুশল ওক, গম ওক আর বজং ওক, তে এজেত্তে জনমত সুযোগ পেলে হিন্তু তাগি থায় তে, সুযোগ পেলে এজেত্তে জনমত ফল দিব তরে তে। সে বুদিবোত্তুন আয়। সে স্তরবোত্তুন হর্মবো অলদে এজেত্তে জনমত ফল দিব। সুযোগ পেলে ফল দিব, সুযোগ ন পেলে হয়তো ফল ন দিব। তে আরেক ভাগ যিবে আরেক বুদি অয়, অপর পর্যায় বেদনীয় কর্ম, যিয়ান আমার বৌদ্ধ পরিবে ইয়ুন দাদে ন দিজ্জে শব্দ ইয়ে। তুমি হবাদে ইয়ুন হি মনত রাগেই ন পারি, ইয়ুন হি হয় ভান্তে। তে ইয়ুন অপর পর্যায় বেদনীয় কর্ম চাংমা হদা লোই মিল নেই দ দে, বাংলা লোইয়ো মিল নেই। তে আজে ওই বুঝি ন পাজ্জে, এক্কা পালি গাচ্চারা গাচ্চারা দে আয়। কিন্তু অপর পর্যায় বেদনীয় কর্ম মানে অলদে দ্বিতীয় জন্ম, অর্থাৎ এজেত্তে জনমর পরেদি হইতে যেদক জনমত নির্বাণ যেবাত্তং সাত, সেই নির্বাণ যেবার আগ পর্যন্ত যেদক জন্ম ধারণ গত্তং সাত, শত শত হাজার হাজার জন্ম ধুরিনেই বা অসংখ্য জন্ম ধুরি ধারণ গুরি দি অয়, এই সে জন্মউনত সিন সুযোগ পেলে ফল দে। এই তিন ভাগে জমা অয়েদি আমা চিত্ত সন্ততিত, আমি যা কিছু কর্ম গুরি আয়দে, তিন ভাগে তিন্নো বুদি ওনেই জমা অনদোই। তে সেনত্তেই বনভান্তেয়ো হোইয়ে জীবিত থাকাকালীন, যেক্কে বনভান্তে এল, তুমি দ বেক্কুন বনভান্তেরে লাগত পিয়ো সিনত্তুন ধুরি। যারা এক্কা হজমা হজমা সিগুন লাগত ন পানদে আয়। বাদ বাগি বেক্কুন লাগত পিয়ো, আধ বুড়ুচ্চে হইতে বুড়ো হইতে যা আগন। কর্ম নিয়ন্ত্রণ অতীব সতর্কতার প্রয়োজন হোইদে সে। মনত তুলি চ এক্কেনা দে। কর্ম নিয়ন্ত্রণ অতীব সতর্কতার প্রয়োজন হোইদে বনভান্তে। হিত্তে? এই কর্মবোই দ আমারে চালায় দে মূলত। যা কিছু সুখ দুখ পের, যা কিছু ভালা মন্দ আমা জীবনত গম বজং, যা কিছু ঘদের, সুখ দুখ পের, মাঝে মাঝে সুখ পের, মাঝে মাঝে দুখ পের। মানজ্যর মরণর পরেদি মানজ্যর হারো হারো গম গতি অর, হারো হারো বজং গতি অর। হিয়ো হিয়ো তল মুক্কে পড়দন্নোই, হিয়ো হিয়ো উগুরে মুক্কে যাদন। ইনি বেক্কানি মুরে মুরে হর্মই গরদে। এ সেনত্তে বনভান্তে হোইদে বুদ্ধর হদা লগে মিলেনেই আয়। কর্ম নিয়ন্ত্রণ অতীব সতর্কতার প্রয়োজন। কর্মবোরে নিয়ন্ত্রণ গরানা অমদ সতর্কতা উক্কারে থানা দরকার। এক্কা বেহুজ ওইয়োজ, হ্যাঁ, সিয়ান বেহুজ ওইয়োজ, এক্কা জানিনেই ন জানিনেই, ভুলে ওক আর চালাগে ওক, যদি পাপ কর্ম গরা অয় তর দ্বারায়, এই সিবে ওই বুদিবোত জমা অবগোই। হুবোত উমুলে তিন্নো বুদি হোইয়ংগে। দৃষ্ট ধর্ম বেদনীয় কর্ম এক ভাগ অবগোই, উপপজ্জ বেদনীয় কর্ম এক ভাগ অবগোই, আরো হি অবগোই? অপর পর্যায় বেদনীয় কর্ম এক ভাগ অবগোই। সিয়ান বেথারত গল্লে অব, হে? মানে গঙত গল্লে অব, ভুলে গর আর চালাগে গর, যিঙিরি গত্তে সাত, এই কর্মবো যেক্কে গুরিবে সেক্কে সৃষ্টি ওই যেবগোই, সিবে জমা অবগোই। অটোমেটিক্যালি জমা অবগোই। সিবে অটোমেটিক সিস্টেম। যেমন আমি জন্মর পর হইতে নিজেজ টানির ফেলের। এই যে বাজি আগি, ইয়ান অটোমেটিক সিস্টেম তো। এই মাতৃগর্ভত সুইচ্চো চিবে জিয়েদে। এনে এনে নিজেজ টানানা ফেলানা, টানানা ফেলানা শুরু ওইয়েদে। ঘুমত বন্ধ ন অয় সিয়ো। 1 মিনিট, 2 মিনিট, 3 মিনিট, 4 মিনিট, 5 মিনিট বন্ধ অলদে এনে এনে শেজ আজে। অ, নিজেজ বন্ধ যিন্নি অব সিন্নি শেজ। তে হাজে এই কর্ম জিনিসসানও আমি যেক্কে সৃষ্টি গুরিবং, এই তিন্নো বুদিত হামাক্কায় জমা অবগোই। দে, তে সেনত্তে কর্ম নিয়ন্ত্রণ গরানা অত্যন্ত জরুরি। আমার এক্কানা ভাবি সিদি উক্কারে থেনেতেই কর্ম ফল বিচ্চেক গুরিনেই, আমি যে হদানি দিম্মানে হোই, আমি যে হামানি দিম্মানে গুরি, আমি যে চিন্তেয়ানি আমি দিম্মানে গুরি, ইনি এক্কানা উজে উজে গুরি পাল্লে, সেক্কেনে আমি এক্কানা চিন্তে, মানে হি হব, পাপপান ইরি পারিবং, এবং পাপ কর্মআনি ইরি পারিবং, পুণ্য কর্মআনি আমি গুরি পারিবং। বুঝিলা? তে সেনত্তে তুমি সেভাবে এক্কানা চেষ্টা গুরিবা দে আয়। বনভান্তে হদা দগে হোম্মে মুই, কর্ম নিয়ন্ত্রণ অতীব সতর্কতার প্রয়োজন। সেনত্তে তুমিয়ো কর্ম নিয়ন্ত্রণ গত্তে যেনে এক্কা উক্কারে থেবা। উক্কারে থেলে সেক্কেনে নিজে যে কর্মআনি গুরিবা, সেক্কেনে সেবাদে তুমি তোমার দ্বারা গম হামই গরা অত্তে, উক্কারে থেলে। বেউজ গুরি থেলে, যিয়ানরে আমি বৌদ্ধ পরিভাষায় হোই পারি প্রমত্ত গুরি থেলে। হে, বেউজ গুরি থেলে আয়। চাঙমায় হলে বেউজ হলে সবচেয়ে সহজ বুঝদে অ। তে বাংলায় বা এনে বৌদ্ধ পরিভাষায় হলে প্রমত্ত গুরি জীবন যাপন গল্লে তমার দ্বারা অধিকাংশ সময় সেবাদে পাপ কর্ম গরা অবদে। হক্কে গুরিবে তুমিয়ো হবর ন পেবা। বেউজ গুরি থেলে হক্কে গরা যায় হবর ন পায় দ, বুঝা ন যায়। এক্কা উজে উজে চলিলে তে সিয়ান নিয়ন্ত্রণ গরি পারেদে। তুমি মনে হলে পদেদি আদে সিয়ো, ধুরি ন্যা পদত আগে বদল ভাঙা আগে, হাদা আগন, এই আগন, সেই আগন, গম পদও আগে। বেউজ গুরি চলিলে হক্কে হুন্দি হি ফুদ, হক্কে হুন্দি ঠেঙান, হুন্দি বদল ভাঙা পরেগোই, হুন্দি আহত অয়, হুন্দি হয়তো বিজিদি পরচ্ছোই, হন ঠিক নেই। যে উক্ক মানুচ যদি উজে উজে আদেদে অয়, তে হুবত বদল ভাঙা দিব, সিয়ত জীবন হুচ ন দিব। অ, সিয়ানত পাজারাত হুচ দিবদে। হন এক্কান হাদা দিগিলে, গুত্তে দিগিলে, হুল্লেক দেমেলাক দিগিলে, হুল্লে হাদ্দ দিগিলে, তে হনদিন সিয়ানিত হুচ ন দিব। তে সেনত্তে বেউজ গুরি আদিলে যেমন সে মানুচ্চ যেহন সময় এক্সিডেন্ট গুরিনেই, তে ঠেঙান ভাঙি যেই পারে, লেং ওই পারে, আদুর ওই পারে, নানান বাবত্তে হতি ওই পারে তার। দে, রক্ত ঝুরি পারে, আহত ওই পারে। তে যারা মানে ঠিক সিদিক্কে গুরিনেই যারা বেউজ গুরি জীবন যাপন গুরিবাক, প্রমত্ত গুরি জীবন যাপন গুরিবাক, তারার দ্বারাই বেশিরভাগ ক্ষেত্রে সম্ভাবনা থেবদে পাপ কর্ম গুরিবার। তারা পাপ কর্ম গুরিনেই এক্কেরে চাঙমা হদায় রৌনি অবাক্কে আয়। এই জীবনেয়ো হত্তা পেবাক, মরনার পরেদিয়ো তারা হত্তা পেবাক। তে সেনত্তে ভগবান তথাগত বুদ্ধর সমারে সুর মিলেনেই পূজ্য বনভান্তেয়ো হোইয়েদে এক্কা উক্কারে থেনেথেই হর্মআনি উক্কারে গরানা। হর্মআনি নিয়ন্ত্রণ গরানা। তে এই যে উপাসক্ক মারা যিয়ে, ইচ্চে হইতে 3 বজর আগেদি। তে ইয়ো বাজি থাক্কে যেদক্কানি হর্ম গজ্জে, এই হর্ম অনুসারে তার সেক্কে গতি ওয়ে। তে তুমি আমি গেতিয়ো হিন্তু ঠিক গুরি দি ন পারিবং। যিয়ান গুরি পারি সিয়ান অলদে বানা সংক্ষেপে যদি হং, সিয়ান অলদে তে যদি হন হারণে মানুজর হর্ম দ ভালা মন্দ গুরি গরাই থান, হে, নানান বাবত্তে হর্ম দ যে গরন, হম বেশি বেক্কুনে গরন। আমিয়ো গুরি, তুমিয়ো গর, বেক হম বেশি মিশ্র হর্মই গুরি দি আমি সদা। এই সেক্কেনে বানা সে উপাসক্ক নয়, আমা বিপুলানন্দ ভান্তে দায়ক বাপ্প নয় দে। বেক্কুনর ক্ষেত্রে সিয়ান প্রযোজ্য। সেক্কেনে মনে ন হয়ে গুরি কিয়ো কিয়ো প্রেত লোগত যেই পান। এই প্রেত লোগত যেলে, এই সিউন প্রেত হুলত জন্মেলে গোই, অমহদ দুগে দুগে হাদান, বানা অভাব আর অভাব, হুদুক্কুন গুরিব মানুচ ন থান্নে? হে, বানা অভাব। গাজ ধল্লে গাজ অজরে, বাজ ধল্লে বাজ অজরে, মোটামুটি হন হিচ্ছু ন থরে তারারে। এই সিদিক্কে প্রেত হুলত বানা অভাব আর অভাব। ইদু যেমন মানুচ্চুনে অভাবপানি দূর গুরিবাত্তেই চাগরি গরন, ব্যবসা বাণিজ্য গরন, ভুই জুমি গরন, জুম গরন, হেত কিত্তি গরন। হে, হনে হি পেশা লোই, হনে হি পরিশ্রম গুরিনেই, ইনকাম গুরিনেই নিজর গরীবপান নাদাগান ধাবি দন। প্রেত লোগত সিদিক্কে ধাবি দিবার হন সুযোগ নেই। নিজে যে হিজু দুক কাম গুরিনেই আমেনেই হেব, এই সুযোগগান তারার নেই। তারার একমাত্র অলদে ওই অতিরিক্ত গরীব্বুন, যেমন ওই ভিক্ষা গরন্নে সিউনি, হে, যারা ভিক্ষা টিক্ষা গরন, তারা দ জীবনান আসলে নিজে ইনকাম গুরিবার সোর্স নেই দে দ, হন সুযোগ নেই তারার। তারা সেনত্তে বানা পর দেনা উগুরে নির্ভরশীল গুরি, আত পাদি পাদি থানদে তারা। হে, তারা বানা হক্কে পরে হিজু টেঙা দিবাক, হান্না দিবাক, সে আজায় তেনে দিলে হানা, ন দিলে দুগে দুগে হাদানা। এই প্রেত লোগত ভিক্ষা গুরি এন দুক্কে দে। তারা অলদে গেতিউনে দান গুরিবাক পুণ্য, এই আজালোই বানা বাচ্চে থান্নে। তে এই একমাত্র হন একজনর গেতি যদি প্রেত লোগত বা প্রেত হুলত জন্মে থায়, এই সেক্কেনে তে এই পুণ্যআনি তুমি ইদং নো ঞাতীনং হোতু সুখিতা হোন্তু ঞাতযো, হনে হোই দান গরানার লগে লগে এ তে সাধুবাদ দিনেদি সাধু সাধু হনে অনুমোদন গুরিলে লগত তগত তার দিব্য সম্পত্তি, দিব্য বস্ত্র, দিব্য আহার, দিব্য বেক্কানি উৎপন্ন অবদে। লগত তগত তার অভাবপান দূর ওই যেবগোই। পুণ্যর এত শক্তি দে। এই পুণ্য শক্তির জোরে তার অভাবপান এক্কা লগত তগত বজ্জেই, লগত তগত তার দিব্য জিনিস তে উপভোগ গুরি পারিব। যিয়ান বিম্বিসার রাজার কাহিনীয়ানত, তিরোকুড্ড সূত্রর অর্থ হথাত, সেভাবে বিম্বিসার রাজার গেতিউনেয়ো, বিম্বিসার রাজা পুণ্য দান গরনার সমারে সমারে তা গিয়েতিউনর দিব্য পর, দিব্য বস্ত্র, হে, দিব্য আহার, দিব্য সম্পত্তি, দিব্য রথ উৎপন্ন ওয়েদে। হে, দিব্য গাড়ি আয়। এই সেদক্কে উৎপন্ন অনে তারা দুক্কান পুরোপুরি বজ্জেয়েগোই। অথচ সিউন বহু আগে হইতে তারা দুক পাদন্নে, সে মানে প্রেত লোগর প্রেত সত্ত্ব অনে। তে সেনত্তে উপাসক উপাসিকা লক, ইয়ান দ হি বুঝা যায়? ইয়ান দ বুঝা যায় দে, গিয়েতিউনে আসলে আমারে উদ্ধার গুরিবার চান্স হয়তো শতকরা 1%। উদ্ধার গুরিবার বলতে দুক্কান বন্যে যেবার, আমারে সুগে রাগেবার। কিন্তু বাদবাকি 99% অলদে নিজ হর্ম। তে সেনত্তে বুদ্ধিমানর হাম অলদে যা হর্ম তে ঠিকঠাক ভাবে গরানা, যা হর্ম তে নিয়ন্ত্রণ গরানা, যা হর্ম তে সর গরানা। যা হর্ম তে নিয়ন্ত্রণ গুরি পারলে, পাপ্পান ন গুরিনেই পুণ্যআন গুরি পারলে, সেক্কে গেতি ইত্তু হুদুম্মোই মরে সংঘদান গুরি দিবাক, মরে উদ্ধোর গুরিবাক, এই আজালোই আর থা ন পরিবো আর। দে, সে আজালোই থা ন পরিবো আর। নিজে হামে পারলে যেমন পরো আজায় থা ন পরে। হন্না পুয়ো-সাবায় দিবাক নাই, এক দাগি বাপ-মাউনে বিজি গুরি হনদে সি। হে? মুই চলি পারিম, পুয়ো, মানে তমা তুমি চিদে গুরিবা দে। হে? এদিক্কিরি হন। তে সেক্কেনে নিজে আত্মনির্ভরশীল গরি চলি পারলে, যে মানুচ্চো পুণ্য গরিবো, পাপ ন গরিবো, তার পুণ্য কর্মর ফলে তে নিজেই সদ্গতি লাভ গরিবো এবং সুগে থেবগোই। যার ফলে গেতিউনোর আজায় আর থা ন পরে আর। তে এক্কো বুদ্ধিমানর হামান হি হত্তে? নিজো বুদিবো নিজে যুক্কোলানা। হে, চাঙমা হদায় হলে আরেক্কানা হোমে মুই নিজো আলুবো নিজে হুরানা। ইয়ান হলে এক্কা স্বার্থপর ধক্কে লাগে যে। সচরাচর নেগেটিভ সেন্সে বেবহার গরন সিবে। হে, উমুগে হনদে এক্কা বাবা, আমা হদা এক্কাও ন ভাবে। বানা নিজো আলুবো নিজে হুরাত্তে। তে মুইয়ো ইয়োত এক্কা, তুমি আরো বদনাম গুরি পাই। ভান্তে হি আমারে নিজো আলুবো নিজে হুরা বাজে দিলো, বেক্কুন সি এক বাউটি অবাক হোই দে। ইবে অলদে হর্মর দৃষ্টিকোণত্তুন মুই হোমে নিজো আলুবো নিজে হুরো। দে। গেতিউনে উদ্ধোর গুরিবাক, গেতিউনে সংঘদান গুরি দিবাক, এই আজালোই ন থেবা। দে, তে সেনত্তে মুই হোম অলদে শ্রদ্ধাবান, শ্রদ্ধাবতী উপাসক উপাসিকা লক, তুমি বেক্কুনে যে যেদ্দুর পারো বুদ্ধর হদা অনুসারে, পূজ্য বনভান্তের হদা অনুসারে, তুমি যে যেদ্দুর পারো সব সময় পঞ্চশীল রক্ষা গুরিবার চেষ্টা গুরিবা দে। তে পঞ্চশীল পুরোপুরি রক্ষা গুরি ন পারলেয়ো, যে শীল্লো ফগরা সিবে হেনে তালি দিবা, যে শীল্লো ফগরা সিবে হেনে জোর গুরিবা, আমি যে মনজুক্কান সিয়ান রাগেবা। হিত্তেই নিত্য মনত জাগ্রত রাগেবা দে তুমি, মুই যে শীল্লো পালে ন পারঙর, যে পাপ্পান মর দ্বারাই অনিচ্ছা সত্ত্বেও পেশাগত কারণে, বিভিন্ন কারণে, মত্তুন যদি সিয়ান গরা পরেদে অয়, সিবে কর্ম ইজেবে জমা অর। হয়বে বুদিত? তিন্নো বুদিত। দৃষ্ট ধর্ম বেদনীয় কর্ম, উপপজ্জ বেদনীয় কর্ম, অপর পর্যায় বেদনীয় কর্ম। তিন্নো বুদিত জমা অল্লোই দে। এই সিবে অক্তমজিম যে হনো সময় মরে দুক দি পারে। অতএব ইয়েন যদি মনানত জাগ্রত রাগে পারো, মনত যদি বানি থোই পারো সব সময় সিয়ান, সেক্ষেত্রে পাপ গত্তে জনে যে সব সময় ভাবিবা। পাপ গুরিবার সুযোগ তৈরি অলে সেক্কে মনে মনে সব সময় ভাবিবা। তে ভাবিলে এই সিয়োত্তুন ইচ্চে ভাবদে, হিল্লে ভাবদে, ইচ্চে হয়তো নিজোরে বিরত রাগে ন পারিবে, হিল্লে হয়তো ন পারিবে। এক সময় না এক সময় যে পারিবে। দে? তে সিয়ানর পাশাপাশি হোম্মে মুই দিবে উগ্গো শীল যদি ফগরা অন, সে ফগরা অলেয়ো পুণ্য হামত্তুন সব সময় নিজোরে বিরত ন রাগেবা। সব সময় পুণ্য গুরিবার চেষ্টা গরিবা। তে মনে ন হোইয়ে গুরি দেই দিয়েন এক্কান পাপ হয়তো মাঝে মাঝে গরা পরে, সিনি যাতে ফল দিবার সুযোগ ন পায় পারা। সিনি যাতে ফল দিবার সুযোগ ন পায়, হষ্ট দিবার, দুক দিবার সুযোগ ন পায় পারা। তে সেনত্তেই হি বুঝিলা? পাচ্চো শীল দোলে দালে পালেবার চেষ্টা গুরিবা, দিবে উক্কো ফগরা থেলেয়ো হি গুরিবা? পুণ্য বেচ গুরি গুরিবা। ইদু দ হিয়ং আগে। তে আজে হিয়ঙো ভান্তেউন বিভিন্ন ধর্ম পুণ্য যেক্কে যেক্কে গুরিবার সুযোগ অয়, হে? সেক্কে সব সময় পুণ্য গুরিবার চেষ্টা গুরিবা। আর পুণ্য জিনিস্সান যত বেচ গুরি পারিবা, দি এক্কানা সেরে হনে পাপ গরা যেলেয়ো, সেক্কে সে বাদে সেই দি এক্কানা পাপ্পানে তোমারে হষ্ট দিবার, দুক দিবার, সেই জুআন তার ন হাদিবো। হয়তো তে জু ন পেবো, সুযোগ ন পেবো। তে সেনত্তে সব সময় পুণ্যআন বেচ গুরি সৃষ্টি গুরিবার চেষ্টা গুরিবা দে আরে। তে যাই হোক, শ্রদ্ধাবান, শ্রদ্ধাবতী উপাসক উপাসিকা লক, ইচ্চে যে আমার, হি হবো, সমাজ্জে ভান্তে, বিপুলানন্দ ভান্তে, ইয়োত দ বহুত বার অলো এযেত্তে আমি, তা লগে আই, এক সমারে থেই ইজেবে, মিলি ইজেবে, তে ইয়া বিপুলানন্দ ভান্তের মানে গৃহী বাপ, তোমার গেতি, তার আরো গৃহী বাপ, হে? ইয়া গৃহী বাপ, তে দ এনে গৃহী, তা বাপ, বিপুলানন্দ ভান্তের গৃহী বাপ, তারার উদিজে যে পুণ্য দান গুরিবাত্তেই, ইচ্চে যে, হি হবো, এক্কান পুণ্য অনুষ্ঠান আয়োজন গজ্জো, বুদ্ধমূর্তি দান, সংঘদান, অষ্ট পরিষ্কার দান গজ্জো। এই দানজনিত এবং ভিক্ষু সংঘরে যে পিণ্ড হাবেবা, এই দানজনিত, পরিত্রাণ সূত্র শ্রবণজনিত এবং ধর্ম দেশনা শুনানাজনিত যেতক্কানি পুণ্য তুমি সঞ্চয় গজ্জো, যেতক্কানি পুণ্য আমি সঞ্চয় গজ্জে, এই পুণ্যআনি বেক্কানি তার উদিজে দান গরির, হে, তুমিয়ো দান গরো। তো এইভাবে দান গরিনে এই পুণ্য তে যদি পেবার মতো জাগাত থেই থায়, এই পুণ্য পেনে পেই তে দুগোত্তুন মুক্ত ওক, উদ্ধোর ওক, এবং এই পুণ্য পেনে পেই তে যাতে সুগে সুগে দিন হাদে পারোক, এই পুণ্যর দ্বারাই তোমার বেক্কুনোর আয়ু উন্নতি শ্রীবৃদ্ধি ওক, এই পুণ্যর দ্বারাই তোমার বেক্কুনোর মৃত্যুর পরেদি সদ্গতি লাভ ওক, এই পুণ্যর দ্বারাই তোমার বেক্কুনোর দুঃখ মুক্তি নির্বাণ লাভর হেতু উৎপন্ন ওক হনে হোই, মর ধর্ম আলোচনা বা ধর্ম হদা ইয়োত থুম গুরি দিলুং।